السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد. قال الله تعالى في كتاب الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال، قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، أكثروا ذكر هاذم اللذات. أو كما قال، صدق الله العظيم وصدق الرسول النبي الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد. Ajunan para rabu sadhâjâ hadirin, jhughân èbhu hadirat sabâgiyân sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Utamaèpon para kiyaè, para ulama, tokoh masyarakat sekitar. Langkong-langkong Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Subaidi sareng sadhâjâ para kiyaè, para ulama sè laèn, sè abdhina sanget amoljâ'aghi. Al-Mukarram Kiai Haji Abdul Warith, mènangka pangondhâng, towan rumah jhughân sakaluarga, sè bhâdhân jhughân amoljâ'aghi. Rombongan Jam'iyah Shalawat Banjari Nurul Mustafa yang saya banggakan. Alhamdulillah, para rabu sadhâjâ, siang menjelang sore arè mangkèn dhân kaulâ para panjhennengngan èpapangghi sareng Allah è dhâlem acara paèmot attas bhâbhâr tor lahirèpon ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang sekaligus jhughân 1000 arèèpon almarhum Kiai Rahnawi. Mudah-mudahan dhân kaulâ para panjhennengngan dhâddhi orèng sè atoro' dhâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Almarhum Kiai Rahnawi èsapora dhusana, amal shalèhna ètarèma bi' Allah. Dhân kaulâ para panjhennengngan sadhâjâ kèngèng barakana. Amin. Allahumma amin. Shalawat ma'as salam mudah-mudahan èparèngaghi dhâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta tor ngibâ bhâdhân kaulâ para panjhennengngan dhâri pettengnga alam nuju dhâ' ka tèra' kalabân onèngnga dhân kaulâ para jhân sadhâjâ dhâ' atoranèpon ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, anyo'on sapora jhughân. È ampèr kènto kiyaè sadhâjâ. Kèng ghun dhân kaulâ èpakon kaangghuy sakadhâr aparèng pamator dhâ' ka para panjhennengngan sè hubunganèpon kalabân duwâ' panèka. Sè partama maulid, nomer duwâ' 1000 arèèpon almarhum. Sakalèyan aghi anyo'on sapora, Kiyaè, anyo'on sapora. Anyo'on bâkto sakejjhâ' kadhung èpakon kaangghuy sakadhâr aparèng pamator. Bânnè moroka, angghep la bâk-rembâk. Ta' kèng ghun polana samangkèn kènto èkoca' kiyaè para rabu, wah, toju' neng è attas. Mon polana ghu'-lagghu' ta' ètemmo, sè kemma sè èsolèt bi' Pangèran. Bân sè ka'dimma sè maso' sowarghâ, padâ ta' ètemmo. Kèng ghun panjhennengngan mon sèro morok ta' tao. Dhâddhi, pas sè bâ' è bâbâ. Yâ rèng lambâ' sèro mondhuk entar ngèco' jhâmbhu. Yâ ta' dhâddhi. Mon kamoljâ ghi' ta' ètemmo. Sè maso' sowarghâ kiyaè apa panjhennengngan? Sanèka lè. Mandhâr padâ maso' sowarghâ sadhâjâ. Amin. Allahumma. Ngèrèng pèrengngaghi mandhâr abhârengnga kalabân ridhona Pangèran, sadhâjâ kèng hidayah tor ènayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, bhâghus sakalè para rabu. Towan rumah kacompo ngasokanè dhân kaulâ kaangghuy nyarèngè panjhennengngan. Kaparlona duwâ' panèka, Kiyaè. Sè pertama, terro amolodhâ. Samangkèn bulân ponapa, para rabu sadhâjâ? Bulân Muharram. Bulân napa can rèng Madhurâ? Sora, bulân Sora. Artèna mon molodhân ghi' jhâu. Kèng coma para rabu, khusus hari besar Islam, kelahiran Kanjeng Nabi, kènto para rabu sadhâjâ. Cè' sama sakalè tadâ' hubunganna bân bâkto. Tadâ' orèng amolod, ta' osa bulân molod. Adhu, ting molodhân, adâ' tegghun kiyaè. Mon ta' tangghâl 12, ta' molodhâ. Mon ta' mèlo bulân molod, ta' molodhâ. Bilâ bhâi, mangkèn nèka saè. Saè, mè' pola bâdâ sè molodhâ polè lagghu'. Saè, dhâddhi jhâ' ngantos molodhân para rabu. Sami, sami. Manabi panjhennengngan maos bâdâ dhâbu, "ولو أنا عملنا كل حين لأحمد مولدا قد كان واجب." Jhâ' sakèng amolodhân rè, pahèlakonèn bi' dhân kaulâ para panjhennengngan kulla hin, salanjhângnga zaman. Hin kènto para rabu adâ' ma'nana, ta' èpangghi. Saarè, sataon, sabulân, sabendhuk, sajjhâm, salanjhângnga odi', molaè Nabi Adam sampè' kiamat padâ. Kulla hin, salanjhângnga zaman. Andaikan peringatan kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi èlakonèn bi' dhân kaulâ para panjhennengngan kulla hin, salanjhângnga zaman, qad kana wajib, pantes. Tadâ' ta' pantessa. Wajib. Dhâbuna kènto ma'nana wajib. Wajib kènto para rabu, olama ama'nai laèk, pantes. Kèng sakèng pantessa, olama ta' dhâbu laèk, wajib. Dâri bhâghussa orèng amolod, ta' sèyang, ta' malem, ta' bulân molod, atau bhunten, amolod, bilâ bhâi, wajib, pantes ma'nana. Sakèng pantessa, para' wajib. Anèka dhâbuna olama Barzanji para rabu. Jhâ' sakèng kaulâ karo sè ngarang Barzanji, wajib ongghu bi' nyamanan, ma'lè amolod orèng. Wajib. Anapa para rabu sadhâjâ? Karena kunci semuanya adalah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada beliau, dhân kaulâ para panjhennengngan ta' ècèpta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi jhâ' sakèng perbandingan padâna bân Kanjeng Nabi aduha. Can panjhennengngan, salat duha sonnat apa wajib? Sonnat. Salat duha sonnat wajib? Sonnat. Kèng coma sakèng sonnadda salat duha nè, Kanjeng Nabi ta' pernah meninggalkan salat duha sama sekali, kecuali sakalèyan salanjhângnga odi'. Dâri sonnadda salat duha, Kanjeng Nabi ta' onèng ta' salat duha, abhâjâng duha bân arè, salanjhângnga odi', kecuali sakalèyan. Tanya'aghi bi' sahabat, "Kanjeng Nabi, ajunan biyasana aduha. Samangkèn ma' ta' aduha?" Jawabannya beliau, Kanjeng Nabi, "Engko' mon abhâjâng duha, pas ros-terrosan tambu sakalè, tako' èkoca' wajib bi' rèng ghâppo ra." Nah, mèlana engko' ta' abhâjâng, ma'lè ta' pas èkoca' wajib. Ongghuna, mon ka pribadi beliau, duha wajib la. Ma' ta' abhâjâng, rèng ghâppo ra tako' èkoca' wajib, Pa'. Nèka Kanjeng Nabi ta' onèng abhâjâng sakalè, sabidhâ abidhâ, kecuali sakalèyan sè ta' salat. Kaulâ bân sampèyan ta' abhâjâng sakalè, sabidhâ abidhâ. Tabâlik para rabu. Mandhâr ollè syafaat. Amin, Allahumma. Dhâddhi, èstona para rabu sadhâjâ, walaupun tidak menjadi hukum qat'i, molod kènto wajib para rabu. Wajib. Artèna wajib ka bâdâ dhibi', molod. Anapa? Tandhâ buktè. Mon dhân kaulâ para panjhennengngan lebur, senneng, èsto, dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' ngantos bulân molod. Bâdâ dhâddhi mon Pangèran, dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, bâdâ Pangèran neng hadits qudsi, "Muhammad, khalaqtuka min nuri, wa khalaqtul aflaka min nurik." "Laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Can Pangèran, "Cong Muhammad, engko' aghâbây bâ'ân dâri tang nur." Pangèran, Kanjeng Nabi, Pa'. "Khalaqtuka min nuri." "Engko' aghâbây bâ'ân dâri tang nur." Dhâddhi bâ'ân rèya nur engko', can Pangèran. Pangèran, Kanjeng Nabi, Pa'. "Wa khalaqtul aflaka min nurik." Sè laèn rèya nur bâ'ân. Langngè', bhumè, manossa. Sadhâjâna kajuwân, tasè', bân èssèna ènorra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andaikan tadâ' bâ'ân, sè laèn ta' ècèpta bi' Pangèran. Maka dhân kaulâ lebbi cenderung mangkèng amolod panèka hokomma wajib. Laèk, cè' pantes dhân kaulâ parabu. Ponapa parabu sadhâjâ? Abuktèyaghi mon dhân kaulâ parabu nyèna senneng, èsto, cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr ta' orèng sè tor oca', "Amin, Allahumma amin." Tong. Nomer dua, dhân kaulâ sareng para panjhennengngan, para rabu sadhâjâ, èdhâbuwaghi neng atoran. Bâdâ dhâbu, kènto Kanjeng Nabi sè adhâbu, para rabu sadhâjâ. "Engko' lebur dâ' ka orèng sè kacapo' dâ' ka sèngko'. Tapè engko' lebbi lebur polè orèng-orèng sè ta' kacapo' ka sèngko', tapè parcajâ ka sèngko'." "Engko' senneng dâ' ka sahabat. Orèng sè lebur ka sèngko' aro bhâghus rowa. Bhâghus. Kèng coma lebbi bhâghus polè orèng sè ta' kacapo' ka engko', pas parcajâ ka engko'." Pasèra? Dhân kaulâ sareng para panjhennengngan. Sahabat kèsa para rabu pantes senneng lebur-lebur, senneng parcajâ dâ' Kanjeng Nabi, pantes. Karena mereka, beliau-beliau memang selalu bersama Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bân sampèyan para rabu, ta' onèng atemmo bân Kanjeng Nabi, ta' onèng tapangghi bân Kanjeng Nabi, ta' onèng rassana amèmpè, kèng parcajâ Kanjeng Nabi lebbi senneng dâ' ka dhân kaulâ para panjhennengngan. Alhamdulillah. Bâdâ sè atemmo bân Kanjeng Nabi? Oh, ta' kèra atemmo bân Kanjeng Nabi. Amèmpè, amèmpè. Pola bâdâ sè amèmpè? Adâ'. Amèmpè kaddhâl pèra'. Ta' kèra mèmpè Kanjeng Nabi bârâ. Malarat. Tapè kasokanna Allah, dhân kaulâ para panjhennengngan ollè hidayah dâri Pangèran, ghun mondhuk para rabu, ngèdhing dhâbu ka kèyaè, dhâbuna Kè Zubaidi, bâdâ nyamana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Woh, parcajâ, bâ, para rabu. Ènggi napa ènggi? Ghun ngèdhing kabhâr dâri kèyaè, bâdâ asmana Kanjeng Nabi, bâ, dhân kaulâ para panjhennengngan parcajâ. Mandhâr torossaghi pamolè matè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dhâddhi ngèrèng para rabu, pertama, dhân kaulâ para panjhennengngan amolod. Anapa amolod? Lebur ka Kanjeng Nabi. Mara Kanjeng Nabi èpakon bi' Allah, "Muhammad, ngoca' dâ' iyâ bâ'ân, 'In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni.'" Muhammad, bâ'ân ngoca' ka rèng-orèngnga bâ'ân. Bâ'ân ngoca' ka mat-ommadhâ bâ'ân. Bâ'ân acaramah, cong, ngoca' dâ' iyâ, 'In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni.' Bâ'ân mon lebur ka Pangèran, noro' engko'. Dhân kaulâ para panjhennengngan sè parcajâ ka Allah, senneng dâ' ka Allah, cinta dâ' ka Allah, parcajâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, noro' Ghustè Kanjeng. Adâ' lan-jhâlân polè kaulâ sampèyan paraddhu ka Allah kacobâli noro' Ghustè Kanjeng. Adâ' jhâlân polè. Dâremma sè bisa dâpa' ka Pangèran? Bâ, iyâ noro' Kanjeng Nabi. "Idz la dalila 'ala thariqi ilal ilah illa mutaba'atur rasulil mukmila fi halihi wa fi'alihi wa maqalihi, fatatabbi'anna wa tabi'an la ta'dila." Ulama tasawuf adhâbu, adâ' sè bisa noddhuwaghi, noddhuwaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ paraddhu ka Pangèran, parcajâ dâ' ka Allah, maso' ka Pangèran, 'ala thariqi ilal ilah, illa mutaba'atur rasul, kacobâli noro' Ghustè Kanjeng. Terro paraddhu ka Pangèran, noro' Kanjeng Nabi. Dâmma Kanjeng Nabi? Adâ', sèdhâ pon. Kanjeng Nabi sèdhâ dhimèn taon 11 Hijriah. Samangkèn taon sanapa? Duwâ bit lèkor. Mèn duwâ bit lèkor. Samangkèn taon manabi Hijriah, 1445 Hijriah. Kanjeng Nabi sèdhâ dhimèn taon 11 Hijriah. Samangkèn 1445. Berarti Kanjeng Nabi sèdhâ adhimèn ènten kaulâ para panjhennengngan sekitar 15 abad. Lambâ' la. Kèng ghun jelas dhâbuna, bâ'ân mon terro paraddhuwâ ka engko', noro' Kanjeng Nabi. È dimma Kanjeng Nabi? Adâ', sèdhâ. La dalila 'ala thariqi ilal ilah illa mutaba'atur rasul. Noro' Kanjeng Nabi. È dimma? Adâ'. Pas bârâmma mon la tadâ' Kanjeng Nabi? Marè Kanjeng Nabi nèka tadâ' nabi polè para rabu. Innahu khatamul anbiya wal mursalin. Kanjeng Nabi dhi-budhina para nabi, dhi-budhina para rasul, dhi-budhina utusan. Tadâ' nabi polè marèna Ghustè Kanjeng Nabi. Mon Kanjeng Nabi tadâ', sapa? Kèyaè. Kèyaè. Kèyaè ghuru dhân kaulâ para panjhennengngan sè lako sala ro, aro toro'. Kèng ghun saporana bâdâ kèng kamatan orèng, saporana nèka ca' Madhurâ para rabu. Kèng ghun kamatan orèng, kèyaè lako sala. Kèng toro' rowa, sè lako sala ro toro'. Apa polè kèyaè ta' sala. Karna sè parcajâ Pangèran, èparcajâ ka Kanjeng Nabi, kèyaè. Tadâ'. Al ulama'u warasatul anbiya. Kèyaè. Dhâddhi Kanjeng Nabi tadâ' la. Sapa, Pak? Sahabat. Sahabat tadâ' la. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, termasuk sahabat-sahabat sè laèn. Adâ' la. Sèdhâ kabbhi. Sapa, Pak? Tabi'in. Tabi'in, sèdhâ. Wa tabi'ihim. Wa tabi'ihim, sèdhâ. Para wali, adâ'. Wali Songo, sèdhâ. Marè wali, Wali Songo, ka para ulama. Karè kèyaè samangkèn nèka para rabu. Maso' ta' maso', ètarèma otabâ bhunten, sè èparcajâ Allah lèbât dhâbuna Kanjeng Nabi, para kèyaè untuk melanjutkan dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toro' kèyaè. Mon kèyaèna lako sala, iyâ, Pak, iyâ kèyaè manossa para rabu sadhâjâ. Bânnè malaèkat. Sè ta' andi' dhusa nèka ghun kaduwâ. Malaèkat bân Kanjeng Nabi. Mon laènna, embu. Padâ rèma, Pak. Iyâ, pagghun noro' kèyaè, pagghun. Anapa? Sè parcajâ Kanjeng Nabi kèyaè. Al ulama'u warasatul anbiya. Para kèyaè adalah pewaris para nabi yang bisa melanjutkan dhâbuna Pangèran dan bisa membacakan kitab-kitab Kanjeng Nabi. Sè aparèng atoran dâ' ka dhân kaulâ para panjhennengngan. Osa kèyaè. Sè laèn, ta' tao. Cè' osa noro' kèyaè. Andi' dhusa, ta' apa, tekka andi' dhusa. Padâ bhâi, toro'. Pagghun nyamanan kèyaè, pagghun noran saèyan noro' kèyaè, para rabu. Mon dhusa, iyâ jhâ' toro' dhusana. Kan ghun pèra' ghânèka, para rabu. Saporana, para rabu sadhâjâ. Kadhâng orèng ka kèyaè nèka, duh, ta' nemmo bhendher. Sala kabbhi. Sè anu nèka para rabu sadhâjâ kadhâng sè sala, kèyaèna sè semma'. Mon kèyaèna sè jhâu, enjâ', ta' sala sakalè. Mon sè semma', morok kasar ghâllu. Morok polana kasar, kasar ghâllu. Mon pas bâdâ kèyaè morok alos ghâllu, alos, alos, alos ghâllu. Sè ca'-ngoca'èn soro morok, enjâ', ta' tao. Ghun ca'-ngoca'na. Coba Ki Zubaidi. Ki Zubaidi mon ka tatangghâna ta' nemmo bhendher, para rabu. Kaulâ nèka padâ. Kodhu sè cocok kadhâng ka Ghâpora, mon tatangghâ ta' cocok sakalè. Nah, nèka kèya biyasa nèka, para rabu sadhâjâ. Pajhât mon tatangghâ kan ca'-ngoca'na pèra', para rabu. Orèng Ghâpora sè ngonjhâng kaulâ pa' bulân ri'-bâri', Kè Waris nèka, Kè Hikam nèka. Pa' bulân ri'-bâri'na ra sè ngonjhâng. Ta' langkong bulân bâllu', anu, wah, èngghi, wah, bi' kaulâ. Kèng mon tatangghâ, "Kèyaè, ètona longghu, Kèyaè." "Bilâ?" "Lagghuna." "Wuh, ghânèka ta' ngennèng, wah, èkacaca." "Woh, mon jhâng sè jhâu ngennèng, yong jhâng sè semma' ta' ngennèng, jhâ' rèng dhika ngonjhâng bâri', tè." Rèng Ghâpora lalambâ'na, jhâ' iyâ sala. Èntarèn jhâ' ka jhâ' bi' kaulâ. Ta' langkong ghun mokka'aghina Fatihah saos, anu, kèng polana ngallèya. Nah, nèka sala polè, dhing èntarèn, sala. Oh, ocak palappa, tello arè, dhâ-bâdhân kèyaèna ta' dhâ'âr, lopot polè. Bârâmma sè nyaman kana? Dhing ta' èntarèn, polana semma', can. Poko' nemmo, boy. Coba è toro' kopor, yâ. Nèka para rabu. Kèng toro', kèyaè nèka toro'. Anapa, Bro? Pagghun bhâghusân kèyaè para rabu sadhâjâ. Anapa, kèng? Kento hadis, "Al-alim habibullah walau fasiqan, wal jahil aduwullah walau abidan." Kèyaè rèya tekka andi' dhusa, habibullah, bur-lebburna, ser-nèserna Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wal jahil aduwullah," mon ghendheng mosona Pangèran, "walau abidan," tekka bhâjheng ibâdâ. Bhâjheng ibâdâ kèng ghendheng, bhâghusân kèyaè tekka sarèn. Billahi. Tongko para rabu sadhâjâ. Ngakini. Anapa ma' bisa bhâghusân dhâggi' kèyaè kento para rabu sadhâjâ? Andi' dhusa. Kèng ghun coma istiqomana kalakowan bhâghus kassa' èkosot lako bi' Allah. Kèyaè nèka bhâjângnga lengkap, dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu, Jum'at. Abhâjâng ros-terrosan. Adâ' sè adina abhâjâng. Dhusa, biyasa. Jhâ' tekka ghulâ, abâ' ta' dhusa, kadhâng èyaterrè bi' tatangghâ mon dhusa. Jhâ' pas bâdâ sè aterrè ka ghulâ. Kaulâ kèyaè normal para rabu. È compo' kèto, dibârâ' compo', romana ghulâ bân pondhuk bâdâ dibârâ'. Madrasah bâdâ è tèmor, neng è tèmorra roma. Ella' jhâlân bâdâ. Dâri Lenteng ka Nong Pegghâ' nèka, alari cèwè', bân arè. Adhu, dhing ghu-lagghu, ghulâ entar ka sakola'an. Nèbâ sepèda. Cèwè'na lebbhârân la, para' dâpa' ka kilometer ghândhina rèya. Pokangnga konèng marana. Ghulâ lèbât ghulâ asepèda'an, bârâmma, Pa'? Ta' èabâs man-iman, èabâs arèya haram, mon ngèddhâm, tabhentor engko'. Bârâmma sè nyaman, abâs, san-mèsan salbut rè la. Atobât ka Ghâpora. Ghulâ ngoddhiyâghinah kèyaè sè woro', mon panangalè pokang, bâh. Kè' lè'èr sè ta' ngabâs, sèrem. Kèng ghun kèyaè nèka para rabu sadhâjâ, bhâjângnga ghenna', wiriddhâ bânnya'an, morok bhâjheng, dhâddhi dhusa yang sekian ta' malarat Pangèran nyapora para kèyaè. Mon laènna, dhuh, pappa'an mon laènna, ngandhu' dârâ lako. Rèng cè' ta' abhâjâng asar, Pa'. Bârâmma ghânèka. Kan padâ dhusa, kèyaè dhusa. Tatangghâ dhusa kèya. Mellè nomer, lo angkana, pa' angkana, tekka noro' bân sè lebbhârâ. Judi, bân arè, bhâjâng, ta' bhâjâng, ngandhu', bân arè. Bâh, jhâ' ghi-laghiyân para rabu. Artèna bângo'è toro' ghânèka. Mandhâr salamet, mandhâr salamet. Amin, Allahumma. Buh, bân arè. Sè neng dâ'iyâ, ra. Wah, nengko tèngkel tèng nabâr ngènè bânnè, ra. Dhâddhi sè nèka para rabu. Mèra nangèrèng dân kaulâ para panjhennengngan, Kanjeng Nabi la tadâ'. Kanjeng Nabi sobung, karè sahabat, sahabat ampon, tabi'in tadâ', tabi'in, tabi'in, wa tabi'in tadâ', para wali ampon sobung samangkèn, kèyaè toro', andi' dhusa, ta' rapa, toro', dhusana jhâ' toro'. Sanèka saos para rabu sadhâjâ. Mandhâr ollèya hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa para rabu sadhâjâ, can Pangèran? Bâ'ân mon lebur ka engko', noro' Muhammad, noro' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bârâmma mon noro' Muhammad, bân tè-ghântèn Muhammad, èkaleburi Allah, èkaleburi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Can Pangèran neng hadits qudsi, "فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر بها، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها." Engko' mon lebur ka bâ'ân, engko' ajâgâ kopèngnga bâ'ân. "كنت سمعه الذي يسمع به. فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به." Engko' mon lebur ka bâ'ân, engko' mon senneng ka bâ'ân, sè jâgâ kopèngnga engko', sè jâgâ kopèngnga bâ'ân engko'. Mon dhusa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' maso'. Amè' bâdâ fitna, amè' bâdâ ghaibah, cacana orèng sè sala, patasalèp. Kèng mon pangajiyân, maso', arè' èraksa bi' Allah. Sanèka, "وبصره الذي يبصر بها، به." Bân engko' sajâ, saporana. Bân engko' ajâgâ matana bâ'ân, ajâgâna mata dâri sè tangalè bâ'ân. Dhâddhi mon cè' mata èraksa bi' Allah, tasalèp, Pa', bân dhusa, tasalèp bân kalèro, tasalèp, pokon ta' tatemmo, para rabu. Sanèka dân kaulâ para pajhit, mon kadhung èraksa bi' Allah. Dhâddhi mella' mata nèka mon mella', para rabu, paddhâng ka Qur'an. Mon ka laènna, ta' napa ta' kata paddhâng. Bisa kadhi ka'dinto. Mon kadhung sala, para rabu sadhâjâ, ka Qur'an sè ta' nangalè. Mon Qur'an, abur, buru ma bhâjâna. Rèng cè' ta' tomaca polè, cè' matana buta. Èngghi pasajân buta. Buta du kalè. Kaulâ lèbât neng kaonjhângan ka Gili Iyang. Adhu, asli butana nèka. Nèka, para rabu, ka masjid muadzin, muadzin masjid sekitar sakilo. Sakilo, tokang adzan, dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu, ghânèka sè adzan, sakilo. Jhâlân sara'an bânnè ka para rabu. Istiqomah, bân bâkto, adzan ros-terrosan. Usahana onèng panjhennengngan, usahana naè' ta'al. Angko nola' angkasa. Bâh, maghi' ma' bisa, para rabu. Orèng buta. Ghi' aghâbây la'ang karo bisa. Nèka mon molè, molè ka bengkona. Mon sè mella', ajhâlân ghi' molè ka non-tatangghâna. Sè kemma sè buta rèya? Arowa. Kènè karo buta'an sè mella' rèya dingnger pèkkèr. Kan mon onèng ojhân, Cak. Ana'na carèta, onèng ojhân. Sè entar ka masjid kan ta' bisa, Pak. Mangkèn aterraghi, Cong. Èater bi' ana'na. Èpalèr neng pèngghir romana. Ta' èpadâpa' ka masjid. Èbâlik polè. Èpadâ'â polè. Bengko èkè bâdâ mèrè, Cong, iku. Iluk-biluk. Ana'na sè ka masjid lesso. Eppa'na buta. Mènta ater. Iyâ palèr neng bengkona èpadâ'â. Anèka pangrasa. Engko' ma' ta' lem dâpa' ka masjid, Cong. Èkè bâdâ ma' bi' bâ'na. Lè arè ana'na bulâr nyamana. Pata' tengngen ghâlân-jhâlânna masjid. Mandhâr salamet ghulâ bân sampèyan. Amin. Allahumma. Nèka mon mata èraksa bi' Allah. "ويده التي يبطش بها." Mon engko' lebur ka bâ'na, engko' araksa tanangnga dâri nampèlèngan orèng. Nampèlèng ta' ollè. Jhubâ' nampèlèng. Latmu, latmu, al-batsyu, nèka nampèlèng. Bhâsa nampèlèng ta' kèngèng. Dhâddhi sè ollè, sè ollè nèka mokol. Dhâddhi mon nampèlèng ta' ollè, nyamana tampèlèng nèka mowa. Mon mokol ollè. Sapa sè ollè pokol? Duwâ'ân ollè pokol è antarana. Binè ta' toro' oca', atau ana' ta' abhâjâng. Pokol sebagai pendidikan. Kan bâdâ binè kadhâng pata' nèng bâli, ro. Soro ngenneng mancèla. Sè alakè alako, è budi alakè. Nah, jadi sè ta' ollè. Ada beberapa tingkatan can Pangèran. "واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن." Mon la binè bhâlènger lètèr paè, èbâli ta' bisa. Èdina ta' èkapolong tèdung ta' bisa. Akhir, "واضربوهن", pokol. Nah, mon èpokol ollè. Tapè nampèlèng ta' ollè. Nampèlèng ta' kèng. Mon bhâsa nampèlèng, pagghun mowana. Adâ' rèng nampèlèng tongkèngnga. Tampèlèng nèko, apana? Tongkèngnga. Enjâ', mon tongkèng bânnè tampèlèng, mokol. Mon nyamana nampèlèng, pastè ko. Nah, mowa nèka èlarang bi' Pangèran. Arapa ma' èlarang orèng nampèlèng nèka? Nah, mowa nèka mu'dhamul maqsud. Mowa nèka mu'dhamul maqsud. Dhâddhi tojjhuwân orèng semuanya, ya bâs mowana. Rèng binè alakèya, ngabâs mowana. Rèng lakè abinèya, abâs mowana. Tatèmbhiyân mon abinèya, abâs mon abinèya. Ollè, kor jhâ' binèya, nènggu mowana. Sudah bisa dibaca. Mon mowana bhâghus, pakaka sakabbhiyânna ro bhâghus. Mon la ta' bârâtè' mowana, ghâring burit. Ta' bisa, jâ. Abâs mowana. Oh, èlonga lanjhâng. Mon dâlem cangkèma, nèka bhâsana anu rèng binè' nèka, omana anu, panjhennengngan mon ngabâs rèng binè', mon dâlem cangkèma, mon lanjhâng cangkèma, dâlem songay. Dâlem songay, bisa. Dhâddhi adâ' songay nèngkè', karna mon kadhung anyama songay, pagghun dâlem, sè nèngkè', lèkè. Dhâddhi abâs, terros è dâlem, nyarè sè bâk landur cangkèma. Terros sè lèbâr, iyâ mè' bâdâ sè bâk-bâk. Colon, bâk-bâk. Iyâ, anu, yâ. Lèbâr, yâ. Mon lèbâr, lèbâr, yâ. Nah, kènè kabbhi bâdâ ka'dinto. Ollè abâs rèng binè', mowana bân duwâ' tanangnga. Dhâddhi abâs tanangnga. Nyarè bettès cakalan. Bettès cakalan. Dâremma carana, abâs ghârighin. Mon ghârighin rajung dhuri, aro bettès cakalan. Dhâddhi dâ' iyâ. Nah, dhâddhi kènè' ka bâbâ. Mon pah èngа' rèya, pah rata, pokang bân bettès sapadâ, ènga' kan kornis, malarat parèmbina ngarowa. Nah, dhâddhi kènè, dhâddhi cokop abâs kènè kèna. Mèlana ta' ollè tapok, ta' ollè pokol, ta' ollè tampèlèng, polana kabbhina rèng binè' bâdâ neng è mowana. Dhâddhi sampèyan bân nèko rèng binè', "Nèko, buka' ghâllu, buka', buka', buka'." Wah, ta' ollè. Mapahèlèt songlèt kabbhi bân bâr-lèbâr, ta' ollè. Abâs mowana. Dhâddhi, pèkka' ta' bhâghus hokomma mon orèng nampèlèng orèng. Apa polè orèng binè', sapa bhâi? Cè' ta' bhâghus, pokol. È dimma sè pokolla? Dhika. Dâri bujel ka bâbâ, tidak membahayakan. Binè' bâlènger sudah tingkatan yang ketiga. Pangèran adhâbu, "واضربوهن، فعظوهن، واهجروهن في المضاجع واضربوهن", ollè pokol. Setelah sekian tingkatan, mon terpaksa nè'-binè' pagghun tandhâ' terro oca'. Naudzubillah, mandhâr salamet binè' dhân kaulâ para panjhennengngan. Amin, Allahumma. Tong, nomer duwâ', ana' ta' abhâjâng. Ana' ta' abhâjâng pokol. Ta' abhâjâng. Karna can fikih nèka. Ana' omor 7 taon ajhâr abhâjâng. 7, 8, 9, 10 taon pagghun ta' abhâjâng pokol. Mon ana' omor 10 taon ta' abhâjâng pokol. Mon eppa'an ta' abhâjâng, onjhâ paghi, Pa'. Adâ' eppa'an sè ta' abhâjâng. Wong ana' 10 taon la osa pokol, samangkèn eppa'an sè ta' abhâjâng, yâ, Pa', sentem jârèya, Pa'. Sanèka jâ sakèng ghulâ mèlo ka sè ngarang Safinah, ètambâi bi' ghulâ. Korang, korang, korang. Mon eppa'an ta' abhâjâng, onjhâ. Arèya, Pa'. Lekkasan. Samangkèn sè eppa'an sè ta' jelas. Sè towa ta' abhâjâng. Bu, mon ana'na cong abhâjâng, abhâjâng. Na, apasa, Na'? Sè kellar saarè, apasa saarè. Mon kellar sabheddhuk, apasa sabheddhuk. Ah, eppa'an alako proyek ta' apasa. Dâ' remma rèya? Aro nyaman usul min babi aula. Dhâddhi mon ana' la osa pokol, mon ana' ta' abhâjâng osa pokol, apa polè orèng towana. Mon ana' ta' apasa ollè pokol, apa polè rèng towana. Sè ta' apasa rèng towana è Songennep, bro. Jhâ' bettessa rèng ghâring. Aro bânnè bettessa rèng Sorbhâjâ, rowa. Orèng ghun towa. Sè ta' apasa. Terima salamet para rabu. Amin. Allahumma. Nèka èraksa bi' Allah. "ورجله التي يمشي بها." Engko' mon lebur ka bâ'na, can Pangèran, engko' mon lebur ka bâ'na, engko' ajâgâ sokona. Sokona rèya ta' mangkat kecuali dâ' ka jhâlân sè èridai sareng Allah Subhanahu. Kopèng èraksa, mata èraksa, colo' èraksa, mata èraksa, tanang èngghi soko, garis miring, sakabbhina anggota orèng èkaleburin Allah èraksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka Kanjeng Nabi, para rabu sadhâjâ. Karna dhân kaulâ para panjhennengngan toro' oca' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi dhân kaulâ para panjhennengngan, dhân kaulâ sareng para panjhennengngan, kita peringati kelahiran Kanjeng Nabi nè, kèng lebur senneng atoro' Ghustè Kanjeng. Nyamana lebur atoro', nyamana lebur atoro', "لو كان حبك لمحمد صادقا أطعت." Bâ'na mon jhât lebur ongghu ka Kanjeng Nabi, mon pas ètanya'aghi, ya. Sampèyan ka Kanjeng Nabi lebur bâji', nyaot. Empèyan ka Kanjeng Nabi lebur apa bâji'? Lebur. Nèka bâdâ dhâbu, "لو كان حبك لمحمد صادقا أطعت." Empèyan mon lebur ka Kanjeng Nabi, atoro'. "إن المحب لمن يحبه يطيع." Karna orèng sè lebur dâ' sè èkaleburin, mastè atoro'. Empèyan mon lebur ka Kanjeng Nabi, atoro' ka Kanjeng Nabi. Arapa? Karna mon orèng sè lebur ka orèng sè èkaleburin, mastèna atoro'. Dhâddhi molodhân nèka para rabu atoro'a Kanjeng Nabi. Arapa molod mon tandhâ' ka Kanjeng Nabi? Rancu, kan? Mon bi' Kanjeng Nabi pakon abhâjâng, abhâjâng. Pakon apasa, apasa. Èpakon hajji, hajji. Pakon ngajhi, èngghi ngajhi. Pakon morok, ghi' nèka atoro' la pokona. Jhâ' tong-cèlètong dâ' ka Kanjeng Nabi. Anapa? "إن المحب لمن يحبه يطيع." Orèng sè lebur dâ' orèng sè èkaleburin atoro'. Orèng lebur ka sè èkaleburin atoro'. Sampèyan lebur ka binèna, noro' binèna. Padâ, rèng binè' lebur ka lakèna, noro' lakèna, toro' oca'. Sè binè' mènta kalambhi, èmellèaghi kalambhi. Sè binè' mènta sarong, èmellèaghi sarong. Sè binè' mènta kodhung, èmellèaghi kodhung. Sè binè' mènta lebbâr, èmellèaghi lebbâr. Bân essèna èbâghi ka binèna. Arowa lebur nyamana. Lebur ka binèna, senneng ka binèna, bi' empèyan ta' èperrè. Lècèk sampèyan koca' lebur, mon sè binè' ta' èkapolong. Padâ rèng binè' lebur ka lakèna, tapè ta' toro' oca', monafèk rèng binè' rèya. Dhâddhi rèng binè', "Lè', bâ' neng-enneng, neng-enneng ta' jhâlân." "Lè', bâ' jhâlân mangkat, mangkat," buru mangkat, toro' oca' rèya. Soro neng-enneng, mangkat. Adhu. Èkoca' lebur dâ' remma. "Lè', ngonjhur." Èsoro ngonjhur, adhekkong. Èsoro ngonjhur kok, adhekkong. Aghentang, "Lè', nongngep." Monafèk. Nga' ghânèka la ghâmbhârân. Sampèyan sè lebur ka dhi binèna, toro' oca' ka binè', rèng binè' lebur ka lakèna, toro'. "إن المحب لمن يحبه يطيع." Orèng sè lebur pastèna noro' dâ' ka orèng sè kalebburin. Nèka para rabu. "إذ لا دليل على الطريق إلى الإله إلا متابعة الرسول المكمل في حاله وفعاله ومقاله فتتبعن وتابعن لا تعدلا." Tadâ' orèng laèn sè bisa dâpa' ka Pangèran, jhâ' sang-mamosang terro dâpa' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon ta' noro' Ghustè Kanjeng. Samangkèn Kanjeng Nabi tadâ', ghântèna sè bâdâ para kèyaè. Ta' dâpa' ka Pangèran mon ta' noro' kèyaè. Dâremma sè abhâjângnga mon ta' ngajhi ka kèyaè? Dâremma sè apasa mon ta' ngadhep ka kèyaè? Ta' bisa. Jhât osa ngajhi ghâllu. Arèya cong Safina, arèya Sullam, arèya haram, arèya halal, arèya parènta, arèya larangan, arèya noro' kèyaè. Sanèka para Ghustè. Noro' ponapana para Ghustè jâ? في حاله وفعاله. Abâs lakonna, ghulina kèyaè. Kanjeng Nabi, oladi ghulina. Kanjeng Nabi ta' onèng rassana sombong. Palèng bhâghus orèng bhâghus Kanjeng Nabi. Palèng moljâna molja Kanjeng Nabi. Palèng alèmma alèm Kanjeng Nabi. Dan paling semuanya adalah Ghustè Kanjeng. Kèng Kanjeng Nabi ta' onèng rassana apangrasa lebbi bhâghus. Kanjeng Nabi ta' onèng rassana parangnga sè lebbi bhâghus. Palèng alèm Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ta' apangrasa jhâ' beliau alèm. Palèng bhâghus Kanjeng Nabi. Tapè Kanjeng Nabi ta' apangrasa jhâ' abâ'na bhâghus. Kanjeng Nabi pon ghântheng, jhâ'. Palèng ghântheng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ta' marasa. Bhâghus nèka bhâghus, para rabu. Bhâghus nèka bhâghus. Kèng apangrasa bhâghus, ta' bhâghus. Ta' bhâghus. Orèng alèm, bhâghus alèm. Kèng apangrasa alèm, ta' bhâghus. Orèng molja, bhâghus orèng molja. Jhâ' molja. Apangrasa molja, ta' bhâghus. Kan ghulâ molaè ghellâ' bân iki èkoca' Al-Mukarram, Al-Mukarram, sè molja, sè molja. Kèya sè molja, jhâ'. Mon orèng sè ngoca'è sè molja. Tapè mon ghulâ nèka, ta' èpangghi, sè kemma sè molja ongghuwân, kaulâ apa sampèyan, sampèyan apa kaulâ, ghi' padâ ta' ètemmo. Tim rasa molja nèka ta' saè, apangrasa bhâghus nèka sala. Saporana, sètan. Sètan kassa' para rabu, mon acaca pènter bân alèm, wuh, bân malaèkat sètan nèka. Mon malaèkat apal Qur'an, sètan apal kèya. Mon malaèkat apal Fathul Mu'in, sètan apal kèya. Mon malaèkat apal tafsir, sètan apal kèya. Apa bhidhâna? Kèng ghun sètan marasa lebbi baik ètèmbhâng Nabbhi Adam alaihissalam. "أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين." Bhunten abdhina Ghustè, ta' parlo abhâktè ngormat Adam. Jhâreng bhâghusân kaulâ, pènterran kaulâ, alèman kaulâ. Kantos mangkèn adâ' carètana sètan maso' sowar... Arapa? Merasa lebih baik saja. Sèttong panyakèt, ghun bhâghusân engko'. Bhâghusân engko', alèman engko', moljâ'ân engko', wa, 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 wa. Sifat ini yang sangat tidak baik, para rabu. Ghi' mon acaca Al-Mukarram, cè' la Al-Mukarram, para rabu. Toju' è attas panggung. Dâpa' ka panggung bânnè pas toju', bâdâ korsèna. Iyâ Al-Mukarram, para rabu. Mèja, bâdâ tè, bâdâ aèng, bâdâ, nèka, dhi' larutan, tèko panas dâlem nèka. Èngghi mon sè bânnè Al-Mukarram, èngghi alèro' ghânèka, Pa'. Modèl lèro' ka mata, ta' èpangghi para rabu, bhunten ghulâ para panjhennengngan. Mon acaca kèto. Dhâddhi katonjhut la molja kèto. Bâ, mon ka Pangèran, kèyaè rè èsolèt kaadâ' mon ta' sala, para rabu. Saporana, mon ta' sala, kèyaè èsolèt. Solèt kaadâ', empèyan la maso' sowarghâ, kèyaèna èlolot, ghâllu ghu'-lagghu'. Kaulâ sakola lambâ'. "فعالم بعلمه لم يعملن معذب من قبل عباد الوثن." Pal-apalan, wah, MI kelas 2. Fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan, mu'adzabun min qabli ubbadil. Orèng alim, kèyaè apa? Kèyaè sè ta' bisa ngamallaghi èlmona, mu'adzabun min qabli ubbadil wasan. Èsèksa bi' Pangèran sabellunna rèng kafir maso' naraka. Rèng kafir ghi' ta' maso' naraka, kèyaè èsolèt kaadâ'. Enga' apa kèyaè sè ngarèya? Nyoro abhâjâng, abâ'na dhibi' ta' abhâjâng. Nyoro apasa, abâ'na dhibi' ta' apasa. Bisa mabhâghus orèng laèn, abâ'na dhibi' ta' jelas. Arèya solèt kaadâ'. Kèng, enten kèton mon ghulâ kèton. Kèton ta' maso' ka nèka. Jhâreng ghenna' nèka. Empèyan abhâjâng, kaulâ abhâjâng kèya. Empèyan apasa, padâ apasa. Mon sè laèn morok, ghulâ bhâjheng morok, è roma morok, ka onjhângan pagghun morok. Empèyan lècèk, ghulâ padâ lècèk, yâ. Karna mon ta' lècèk, ètemmo, Pa'. Dhâddhi osa lècèk, Pa'. Nah, kan padâ, kon edru-edru nèka. Dhâddhi mon kèng pamaso' naraka, antè' ghâllu. Mandhâr padâ maso' sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Ajunan para rabu sè moljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Dhâddhi noro' kèyaè, noro' apana? Fi halihi wa fi alihi. Noro' pola tèngkana kèyaè. Duh, kèyaè para rabu. Walaupun toh lakar bâdâ kèyaè jhubâ', tapè tidak semua para rabu sadhâjâ. Pagghun bhâghusân orèng andi' èlmo. Mandhâr andi' èlmo sadhâjâ. Amin. Allahumma. Orèngnga ta' sombong. Acaca jhughân, anu, mon dhâddhi parasaan ka orèng, bhunten. Pokok pendhenan, para rabu. Wa maqalihi fi halihi wa fi alihi. Wa maqalihi, bân dhâbuna. Ngèrèng dhâbuna kèyaè. Kèyaè adhâbu bhâghus, ta' ghâmpang apèsowan ka orèng, ta' ghâmpang nyalè orèng, ta' pernah mencaci maki orèng laèn, ta' ghâmpang ajhubâ'aghi orèng laèn. Kèyaè mendidik. Sènga', Na', yâ, bâ'ân abhâjâng. Kan la bhâghus. Sènga', Na', yâ, jhâ' bong-sombong. Orèng sombong ta' nemmo kennengngan. Orèng soghi sombong ta' ollè, apa polè laèp. Orèng alèm sombong ta' ollè, apa polè ghendheng. Nèka para rabu. Ghendheng cè' sombongnga. Sajân ta' ollèyan polè. Wong sè alèm kana ta' ollè. Sè soghi sombong, ta' ollè soghi. Ta' ollè. Apa polè cè' laèp. Laèp adâ' apana? Ngontalla ka tatangghân. Ta' bhâghus. Naudzubillah. Mandhâr salamet dhâri sombong. Amin. Allahumma. Duh, cè' bânnya'an molodhân nèka para rabu. Ajunan para rabu sè moljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, intina ngèrèng atoro' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malalui ngèrèng toro'-toro' oca' ka ru-ghuruna dhân kaulâ para panjhennengngan. Sènga', mon ka ghuru sè semma', ka'dhissa' sè èkaparlo panjhennengngan molaè odi' sampè' matè. Rembi', kèyaè. Molang arè, kèyaè. Alakèya, kèyaè. Abinèya, kèyaè. Andi' ana', kèyaè. Matè, kèyaè polè. Pokok satèya matèna kèyaè. Kamèlan mon kèyaè sè semma' kèmanèn para rabu. Orèng kadhâng sè jhâu, wah, wah, sing bâdâ kèyaè sè jhâu, la, Pa', sè ka tatangghâ paèdina. Wah, torot. Arowa sè malarat. Sè ngajhârin panjhennengngan sè ma'-semma' rèya. Yakadul barqu. Aro tatangghâ sè ngajhâr. Kèyaè ji-kaji kir-pèngghir. Bitijaratin. Satengnga bulân ta' marè. Bitijaratin. Bu tijaratin. Tèng bâdâ kèyaè sè jhâu, sè semma' èdina. Sè jhâu èonjhâng, sè kir-pèngghir èdina. Wal falata, wal falata, wal falata. Teppa' ka pala'ata. Sè semma' polè sè malarat. Tèng bâdâ acara, sè semma' sè èdina. Uh, aca-aca bân jârèya. Caca malolo iku. Sènga' jhâ' dina rèya. Ongghuwân para mustè. Mandhâr met-salamet. Amin. Allahumma. Ampon, yang menjadi inti, dhân kaulâ para panjhennengngan toro' oca' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèttong. Nomor 2, para mustè, ngèrèng nyèpper ka haul nèka para acara 1000 arè Pa' Rahnawi, Kèyaè Nahrawi. Rahnawi. Kèyaè Rahnawi. Haul ka'dinto para rabu, 1000 arè ka'dinto sejarah. Menurut ulama sunnah wal jamaah, panjhennengngan adzikir malam pertama, ghânjhârânna sampè' ka malam ketiga. Nyamana lo' tello'. Panjhennengngan dzikir malam lo' tello', ghânjhârânna sampè' ka to'-pètto'. Malam ketujuh, nyamana to'-pètto'. Malam ketujuh, ghânjhârânna dzikir sampè' ka 40 arè. Nyamana pa' polo. Mangkana, lo' tello', to' pètto', pa' polo. Terros dzikir sè omor pa' polo, dzikir sampè' ka 100 hari. Pas olama ahlussunnah wal jamaah bâdâna nyatos. Sè 100 arè bâdâ nyamana nyataon. Kita kenal dengan bahasa lain, haul. Haul nèka, para rabu sadhâjâ, bâdâ nyamana nyaèbu. Nyaèbu kèta haul, dhâddhi mananan dâ' ka'dinto. Dhâddhi tello'-tello', to' pètto', nyatos, pa' polo, nyatos, haul. Apa parlona? Anèka la matè. Bârâmma mon rèng matè? Ca'na Kanjeng Nabi, "Mal mayyit illa kal ghariqil mughawwits. Mal mayyit illa kal ghariqil mughawwits." Orèng matè rè, Cong, padâna bân rèng karem. Bârâmma rèng karem? Rèng karem ta' bisa nyalamettaghi bhâdhânna dhibi'. Orèng karem ta' bisa mateppa' bhâdhânna dhibi'. Orèng karem ta' bisa nolong abâ'na dhibi', kecuali ètolongè orèng laèn. Dhâddhi orèng karem ro kèrèmè sampan, rèng karem kèrèmè ban bekas, malè ta' tolos nyellem, matè enga' jârèya. Ta' bisa nyalamettaghi bhâdhân dhibi', ampon ta' bisa pasa, ta' bisa bhâjâng, ta' bisa ngajhi, ta' bisa morok, ta' bisa sedekah, dan tidak bisa semuanya. Pas kaulâ bân sampèyan akèrèm almarhum Kèyaè Rahnawi. Al-Fatihah, pèrak Kèyaè Rahnawi. Mala mon kaonjhângan ka'dinto ghellâ', para rabu sadhâjâ, bânnè ghun almarhum Kèyaè Rahnawi, almarhum bângatowa dân kaulâ para panjhennengngan. Bângatowana sè kaonjhângan pèrak kèya. Alhamdulillah, Ghustè, abdhina ollè kèrèman tahlil, abdhina ollè kèrèman Yasin, abdhina ollè kèrèman Fatihah, abdhina ollè kèrèman shalawat, abdhina jembhâr, Ghustè, ta' langkong. Orèng sè hadir neng onjhângan ka'dinto pajembhârraghi, pasennengngaghi, Ghustè, sebagaimana abdhina samangkèn jembhâr. Alhamdulillah. Potona, tatangghâna sè neng è dhunnya, tekka ta' soghi, jembhâr. Arapa? Ollè du'ana, bhârâkana bângatowa sè kobhurân. Iki napa iki? Nyaman, para rabu. Dhâddhi sè kobhurân adu'a kèya. Sè kobhurân adu'a kèya, wah. Bâdâ orèng soghi, tapè ta' jembhâr. Wuh, bânnè ghun èman mon pèssèna. Triliun. Kèng yâ okom, bâh, èpèghâ' KPK. Anganga colon. Ta' bisa. Arapa? Yâ ta' nyaman. Soghi, kèng ta' tèdung bân binèna. Wuh, sakè' bu-rabuna, para rabu. Jhârèng ta' tèdung bân binè. Tapè mon sè ngako kaulâ bân sampèyan, nya' dhâmmang. Lorghâ. Tadâ' rèng ngokom, adâ' orèng mèghâ'. Nyaman, maghâdhâr, bâh. Nyaman pokok. Mandhâr barokah. Amin, Allahumma. Anèka mon enga'. Alhamdulillah, kaènga'è bângatowa. Alhamdulillah, enga'. Sè kobhur adu'aaghi. Kèng mon ta' enga', naudzubillah. Kan bâdâ orèng kadhâng, "Dina, kala' tello' pètto', kala' sakalèyan bhâi." Tadâ' tahlilan, tadâ' apa. Wuh, sè kobhurân dung-rondungan. "Ghustè, adâ' orèng atahlil sakalè, Ghustè. Adâ' orèng kèrèm Fatihah sakalè, Ghustè. Pasara'an bân abdhina, Ghustè. Kèng mon sangkol, èjhuwâl, èpopot-copot, Ghustè." Dung-rondungan bângatowana. Laèp sè neng è dhunnya. Ta' berkat odi'na. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Pon, sèttong. Dhâddhi haul, nyaèbu, nèka akèrèm tahlil, akèrèm Yasin, akèrèm ghânjhârân kepada semuanya, langkong-langkong Kèyaè Rahnawi, mandhâr èsapora bi' Allah, amal shalèhna ètarèma bi' Pangèran, dân kaulâ para panjhennengngan kèng bhârâkana. Amin, Allahumma amin. Sèttong, tongaghi. Nomer dua, bânnè ghun akèrèm ka ka'issa', para rabu. Maènga' kaulâ bân sampèyan, kaulâ bân sampèyan matè kèya ghu'-lagghu'. Matè. Bilâ sè matèya? Para'. Ta' ètemmo jhâ' bilâ, kèng para'. Dârâmma kèng? Bhitung dhibi'. Maksodda, kaum ka'dinto, para rabu sadhâjâ, ta' jâu dâri nabina. Mon nabina ratosan taon, ommatta ratosan taon. Nabi Adam èbuwân taon, kaomma èbuwân taon. Nabi Musa hitungan ratosan taon, kaomma ratosan taon. Mon parlo 1000, Kanjeng Nabi tidak dalam hitungan ratus. Kanjeng Nabi omorra, ulama mufakat, 63 taon. Atamma qablal wahyi arba'ina wa umruhu qad jawaza sittin. Kanjeng Nabi omor 40, diangkat dan dilantik menjadi nabi dan rasul. Umruhu jawaza sittin, sesuai dengan sejarah. Kanjeng Nabi omor 60 lebbi, bârâmpa? 63 taon. 40 dhâddhi nabi, 23 menjabat sebagai nabi. Jumlah keseluruhan 63 taon. Ommatta sapanèka. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan jhâ' rep-arepan omor atosan, ta' kèra. Bârâmpa? Ma baina sittin wa sab'in. Hasadu ummati ma baina sittin wa sab'in. Tang kabulâ, tang ommat, tang ra'yat ècabut bi' Allah ma baina sittin wa sab'in, antar 60 bân 70. Matè. 60, 70. Matè. Bhitung, bâh. Mon Pangèran ngasowa ka niya' nomor 60, 60, bâh. Omor bârâmpa satèya engko' la? 59. Iyâ, taon dâteng matè. Para' la. 70, 70 pagghun matè mon la 70. Arapa? Finish 70, finish, matè. Ma baina sittin wa sab'in, 70, matè. Nyaot è bâbâna, "Enten, Kèyaè, bâdâ orèng sè lebbi 70." Wah, bânnè ghun bâdâ orèng lebbi 70, bânnya' para rabu. Kèng coma, karna la finish, omorra finish, rowa, omor gratisan. Omor bonus, omor bonus. Ya, nyamana la bonus para rabu gratisan. Ta' osa tèkèr omor sè gratisan. Pulsa bi' mon gratisan, cet-macetan la. Man nyamana caca, "Halo, halo." Ma' matè la. Ya gratisan rowa nyamana. Omor padâ. Mon la 70 ka attas, adâ' la. Èpaènaè nèyor ta' bisa. Èsoro arao tepegghâ. Èsoro nyèram ta' adâ' la. Ghighina cotot kakebbhi la. Ngakan pentol dikakan alejju' ka sè kacèr. Adâ' la. Merrè la ta' merrè la. Dhu la tè-matè ra. Ghâbây apa? Ghâgghul anyabâna. Gurep-serrepan ngajâri. Aro omor bonus, wah. Kèng ghun mandhâr ghi' padâ lanjhâng omor. Amin. Allahumma amin. Dhâddhi kèto para rabu sadhâjâ. Dhâddhi paènga'. Bânnè ghun akhirin Fatihah, tahlil dan semuanya kepada almarhum. Tapè kaulâ bân sampèyan jhughân bhâkal matè. Mandhâr ghi' palanjhângnga omor. Amin. Allahumma. "Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Patè rowa can bân Muhammad, bân ngoca' ka rèng-orèngnga, "Innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Cong, patè rowa sè èkatako'è bi' orèng abâ', "Innahu mulaqikum." Pastè katemmo. Nèka para rabu sadhâjâ. "Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin musyayyadah." Bân bâdâ è dimma bhâi, pastè katemmo kalabân matè. "Walau kuntum fi burujin musyayyadah." Tekka bân nyono' ka lobâng jhâring. Sampèyan tako' ka matè, nyono' ka lobâng jhâring. Sajân matè. Dhâddhi ka patè, jhâ' ko'-tako', pagghun matè. Jhâ' ngal-bângal, matè ongghu. Ta' kèra matè, mon ta' ajhâl. Kèng mon nyono' ka bâbâna bhikep, almarhum. Arapa rowa, bângal ghâllu. Sè bhendher dâri rèma, siap. Manabi ulama adhâbu, siap, musta'iddan lil maut, musta'iddan lil maut, siap saja ka matè. Abhâjâng, apasa, jhâ' ngal-bângal ka rèng towana, jhâ' ngal-bângal ka ghuruna, jhâ' nyala'an ka tatangghâna, arè nyamana siap matè. Bânnè ngalè kobhurân kaadâ', pas siap dinding arè, labun-labun mellè kaadâ', mellè sapè kaadâ', aro bânnè rowa. Ènggi ta' napa pon, mungkin mellè sapè sampèyan èyatorè. Kèng sampèyan ta' kèra mèlo èkakan tatangghâna sapèna. Ko' anu, Cong, lagi sapè ko', la towa, Cong, jhâ' matè, lè ta' èmo'è, wah. Mellèyaghi ongghu. Tatangghâna ngoca', "Mandhâr dhuli matè, mandhâr." Sapèna mellè bellè. Èyatorè mellè, tao ponapa. Tapi yang dimaksud musta'iddan lil maut nèka para rabu sadhâjâ. Dân kaulâ para panjhennengngan, mon andi' dhusa, kasta. Andi' dhusa, atobhât. Istiqomah, abidan lillahi ta'ala subhanahu. Dân kaulâ para istiqomah, abhâktè dâ' ka Allah subhanahu. Sesuai kalabân bâkto. Pangèran ta' makon abhâjâng ros-terrosan. Dhuhur, asar, maghrib, isya, sapèra' ghânèka para rabu. Tekka pon sibuk dâ' budi, abhâjâng jâ-kajâ. Mandhâr pabherkadhâ bâkto bi' Allah. Amin. Allahumma amin. Ajunan para rabu, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kaènto polè, kat-singkat saos para rabu sadhâjâ, karna judhulla du'âna panèka ta' ènggi. Sè penting panjhennengngan paham para rabu. Mandhâr barokah. Amin. Allahumma. Dân kaulâ dhâbuwi Ki Zubaidi, èpakon adu'a jhughân. Dâteng ta' apa la jhân kèya, dâteng kulâ paèng ketua. Dhâddhi, ngèrèng ta'atan wa ta'ziman lahum, kulâ adu'a, lè, ta' anu, ngèrèng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin, salatan tu'la biha adana wa husatana wa tahdi biha kamalata sunnah wa nafa'u biha darajatina wa taqdi biha wa tukthiru biha fadlan wa tu'azzimu biha barakatiha alaina wa ala auladina.